Ja, moin, ik bün Doris ut Wannen. Ik bün Landfro in de Hadler Region. Un mit mi is hüüt Norbert. Ik kaam ok ut disse Eck hier, ut Hemmoor. Un jo, ik heff to Huus en Buernhoff. Un wi wüllt hier vundaag wat koken? Jo, wi maakt fixen Fisch in'n Backoven. Un dissen Fisch, den heff ik Na, hest du em angelt ut de Noordsee oder ut de Medem? Nee, nee. Bi'n Geschäft holt. Ach so. Dat is Kabeljau ut de Noordsee. Denn warrt de mit Zitrone överträufelt un gewürzt mit Paprika, Solt, Peper, Senf un dat allens in Slagsahn inröhrt. Un de Slagsahn, de kummt vun mien Molkeree, Molkeree Lamstedt. Dat is de beste, ut Looms. Dat warrt allens tosamenröhrt, över den Fisch geten un denn kummt he in'n Backoven. Un naher maakt wi em beten mit de Mandelblööd hübsch. Ja, Doris, ik heff di al de Form hier fardig maakt. De heff ik so'n beten mit gode Botter utstreken, ne? Dat maak ik denn mit so'n Zewadook un denn even in de Botter un eenmal so'n beten hen un her. Ik hoff, ik heff dat richtig maakt. Jo, du büst en fixen Jung, Norbert, dat hest du super maakt. Jo. Goot. Ik nehm denn den Fisch, pack em denn hier rin. Oh, de passt so jüst rin, wa? Ja, denn nehm ik de Zitrone, drück ehr ut över den Fisch. Wenn de Säure von de Zitrone hier henkummt, denn warrt dat Fleesch ganz fast. Dat fallt nich so utenanner, wenn du dat nu mit en Lepel ut de Form kriggst, na'n Backen. Is dat bi'n Braden genauso, wenn man den Fisch in de Pann maakt? Ja, ja. Dat is denn noch beter, denn kann man den ok beter wennen, ne? Dat lett wi jetzt en Ogenblick so stahn. Dat tütt denn dör. Un denn maakt wi de Sahne mit de Gewürzen tosamen un geet dat denn röver. Jo, maakst du den Sahnepott even apen? De feine ut Looms, dat is doch. Denn kann de hier rin. Du hest aver ja en dollen Pott hier. Is dat beter, wenn du dor, ja, wenn du den Deckel dropmaakst un denn schüddelst dat noch mal dör? Dat köönt wi denn beter dörschüddeln un ok verdelen naher. Gode Idee. Dat is so'n Schüddelbeker von so'n bestimmte Firma. Denn kummt hier Paprika rin. Dat kann man denn je, so wie man dat will, so individuell. Ja. Un Solt. Jo, Solt. Wo maakt man nich to veel, oder? Ach doch, för'n Fisch is dat nich so slimm, ne? De kummt ja ut'n Soltwater. Een Esslöffel Senf. Nu kummt de Deckel dorop. Goot, bi't Schüddeln, hool em goot fast, du. Sünst hebbt wi glieks de Swieneree an de Deck hier. So, nu geet wi dat doröver. So, dat weer allens. Un nu kummt he rin in'n Backoven. Deswegen de fixe Fisch. Jo. Richtig. Backoven mööt wi anstellen. Op, ünner. Ober- un Ünnerhitze. Ober- un Ünnerhitze. Un 200. Nee, dat is Ünnerhitze. Wo hebbt wi denn? Oh, ik heff keen Brill op. So, dat is, glaub ik, dat is richtig. So. Un dat is allens. Dat is allens. Dat geiht so fix. Jo, un nu segg mal, wo lang mutt de dor binnen ween? 30 Minuten. 30 Minuten? Oh, dat geiht ja fix. Jo. Un in disse Tiet kannst du Kartüffel koken un Salaat fardig maken un fardig is dat Middag. Dor kann man doch bestimmt ok noch Reis oder irgendwat, Ries mit eten, ne? Du kannst ok Gemüüs. Ik wöör Braatkartüffel maken. Jo, dat is ok goot. Ik meen, dat duert en beten länger, aver, ne? Geiht ja ok fix. Jo, prima. Fein. Jo, Norbert, de Wecker, de hett klingelt. Wi mööt em ruthalen, den fixen Fisch. Oh, Vörsicht. Jo, ik heff Handschen an. Oh, dat süht ja ut, du. Is dat lecker. Oh, bloots nich fallen laten. De is goot worrn. Ah, de geiht op tweemal. Un Kartüffeln hebbt wi ja ok dorto. Wi hebbt noch en poor Kartüffel kookt, ne? Is genoog? Goot, dat reckt. Nu kummt dor noch en poor Mandelblööd över. Oh, dat süht ja fein ut. So, ik denk, dat warrt ok smecken. Dat süht jo lecker ut, du. Dat hest du goot maakt. Un denn so fix? Ja. Ja, süh. Un so hebbt wi in fast 35 Minuten en fixet Middageten komplett. Un so richtig lecker. Ja. Goden Appetit wünsch ik. Laat jo dat smecken. Wenn ji dat nakoken doot.